Ti nopo nga' nini', nini' sapa ba? Miaga' mia zina' ku nopo nga' motunggat. Jadi tino ku ba, ku kabun di, kabun di miso. Jadi mobois di. Jadi zina' ku nopo nga' nadi sadu. Kongou ku da. Wak, wak, wak ka. Jadi panangkus no hopun do puhutan. Ai, kacupun puhutan. Kiak sa tuhun tokito ku. Imang zina, mindad zina tumahip, imang zina puba di puhutan. Puba zina di puhutan kan ya. Ai, kat no mapanapap di tanak dau. Mapanapap tapapon dai buhus dau. Kap kitok ni susu dau, noi kat ni nau. Anau tabuk, aiso bagu dau gaung. Nini' bagu bah? Di, doi, lo, angku. Ku ba, imang zina di pain. So di hut sabati puhutan. Imang natahib kangku, kokito ku nai bos dau di. Pain babagung, tetia pain hobi, tetia ham. Nang pisak bagu tadung. Ai, kot nai diha dau. Patimbuhu bagu tanak lopi baba bo. Patimbuhu. Jadi, ai, kot awal ati ni bos dau. Wak, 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 ka. Ino, onuan dau i kubai tuhu di tanak kom pasusubuan dau di susu dau no mantung-gantung. Patimbuhu i tanak. Dai ho zina di kangku diau. Mangan ku da tunai kangku diau, kangku. Ku ba nga' sir bagu kangku tuhun iti kan sau. Adi au sa pun kayo da tinda'bi. Uhi' nopo di sikai di nang mizak-gizak di zina' po do mogium do zo. Mangai zou ko bo. Tolus imang zou gizak. Indau zou muhi' indi sikai di na' woto' ko ni zina'. Kiba tondu' tonini'. Anau tabuk dau hampai babo tanak nga' patimbuhu i tanak dau mangandau bo. Nombo kadau. Tinda'bi ino kadau. Tinda'bi ino kadau. Tolus minuhi' sikai. Ino, ino kinokitanan ko di, tinda'bi di. Om ingkaa no iyo bi ino kai.